Pare, nananu ka? Ala mu, tugak kang... Ali nga, eh, mag-practice ku. Olympics. Olympics? Pogi mu, ne? Mukha kang kabari. Nanung klaseng kayi ita, sport? Kaya mala nanita itang Alex Yulo, ne? Alex Gaw, ay. Yulo. Itang kayi na. Ay. Tatumbling na, pare, na. Magkabi akong kayi. Tiradolan. Boting mu kanyan king Olympic, pare. Isa pang bato versus bargot. Tiradolan, nya ku panaan. Sharpshooter ku ken kayi, eh. Patira-tira, eh. Oo. Ito naman. Pare, mayap pa nung detang tatarget makanyan ing sports yu. Ating masanting, itang dart. Ay, ne, pana, pana, ne? Di, pare, itang dart. Di, pana talaga. Kasi pang kayi ito, pang Sputnik heavy duty, balo, eh, Sputnik. Mabait. Paano ito, eh. Sputnik, tugak? Itang kayi, itang, mabait itang kayi, pana. Itang tira ding dito, mga yan. Alala mo, ah, javelin throw. Lati-lating, oh, kasi javelin throw, tiradol. Ito, pare. Lalamang kwenta reto, kung pana, ay kayi. Ito, pana. Ali, pare, sabi ku na kekayu, itang dart, pare. Ita, mayap pa ita, pare. Abi talaga keng kayi ito. Kaya natin competition, no? Pang cowboy la reta, eh. Oo. Pang cowboy. Pare, kati miyagit nung talagang pamilmi ka gamat. Pare, kablang bilyar ya naman ta, dapat e ka pasmadu gamat kareta. Pare, anak at patindi ku karin, pare. Lulub ka karetang Barbara kayi, ne? Oo, pare, katindi ku karin. Ika balu mu ita? Siyempre, ako pa. Ika naman. Oo. Uy, mga tol! Nani? Pigdala-dala na. Hindi na naman ata ang pamisalini. Nani yan? Nani yan? Di, ano to? Nahukay ko sa baul ng lolo ko. Baul ng lolo mo? Hindi ko nga alam kung paano laruin ito eh. May tatlo siyang balo. Ah, tara, basic. Yan, balu nga, pinipyalung ku yan. O, yan ing kayi, eh. Tanga mu na nung kung dart keka. O, pamaksi ku mu nyang magaral ku yan, eh. Tana, nanung buri mu? Pilang bulsa ing buri mu? Alo. O, matay. Sige, ka, ano o, yan? Pakitaan tang talent, o. Sabi mu nandin, tiradol. O, inya ku, amanuan ku, pana, mangabayat to, o ren, pangalati da, lalamang kwenta ren. Kayu, sampolan da ka. Ito, yun, yun. Yun. Pakitaan da kayu, makananu talagang mamialung makanyan. Palwal mu na yan. Ikan talan na. Sige nga, subukan nga natin kung magaling ka talaga. O. Ay, leta na yung penong magaling yan. Talagang pala. Champion, ha? Alo. Huh? Galing, ah. Medyo sasablay la pang bagya ren kayi ku. O, pare. Champion! Basic pa bagya, kung albe mu. Sige, pare, banatan na. Ika mismu ing sinabi kang dart. Oo. Makita na mu, Gepel? Len taya galing ini. Apin ing kapangan ku yan. Eh, sige, Pel. Apin ing pagalmusal ku yan, eh. Dart. O, makananu tang, pare, ni, pakanya-kanya. Ika na marentira ku, swak langan. Pakanya-kanya pa, uy, ka, makananu mu. Ika sumubok ngayon, eh. Pare, e naman basketball yan para lumaut ka. Ali, sige, sige, subukan mu na lang. Sige na, pre. Sige na, sige na. Sige, sige. Pagbigyan da kayu. Ay, ne, ne. Ing gawan ku, bantang atin kung ditak a challenge, e ke lawen. Ing gawan ku, king camera, karin ku lumawe. Alam ku mu nung pagbigyan tumbasan ni. O? Antaka mu kalupit? Bangis na mu. Bangis na mu, nine. O, siyempre, na, sniper. Piling sniper ka na, pare. Len taya. Len taya, Pel. Makananu ing dakpan mu? Tane, Pel? Ang buri yu, sabe-sabe la reng adwa o metung-metung? Gambala, makananu. Sige, ay. Dinan da kayung metung, pane. Sige. O! O! Ayun, e. Pisabe ku reng adwa, ne. Sige, sige. Ne, o tatalakad ka kaya, ne. Lawen mu, ne. Adwa ya. Ba! Uy! Galing mu na, pare! Iba ka talaga, sharpshooter! O. Hey! Nanu? Ay, dara, o, kalupit mu, pare, ne? Sabi ku kekayu, e. Varsity dart. A, wa. Solid ka naman. Maniwala ka lang. Gagawan ku lang kayi ren, e. Gagawan ku lang almusal pagtuan. Mag-dart practice. So, yung... Pero ini, champion ya kanu. Lawen taya nung... Malupit ya kaya ka. Pagmayabang. Pero, ka naman? Aku ing panalbe yu. Ika naman? Manwa. Pakatalan mu yan. Champion ya kanu, e. Gagawan ku rin, tol. Pagmayabang na. Ika naman, atin pang mas malupit karin. Manalbe na ka. E, ali siguru. Manalbe na ka, par. Pakatalan mu, e, amal ku, gagalgal ya, o. Apin ita. O, kalapit mu mu e, e la man tinud reng tira mu e. Ino man tiran? Ino man tiran e. Mana yan champion ni. Ispatan ne pu. Relax kayu mu. O, e man yata dart ing pialung na nini e. Relax kayu mu. Likut na pa mamata o. O, ini naman mituran. Champion. Pialung na nini e. Tumbang preso yata ing Chinese garter yata ing pialung na nini. Bilang bura tamung kain e. Ini na ing las, ini na ing las. O. O, e la man tinarak. Ay! Champion ka kanyan. E la pin bullseye, pero tutukan yu la reng balas. Tutukan? O, e la man tinarak e. E la man tinarak e. Tutukan yu la reng balas. Lawen yu la. Atin lang lamok, pare! Nana? Atin lang lamok! Lula pa, o! Ay, pare, katindi na. Pare, ang galing mo, no? Wala man nag-bullseye, pero nadali mo tatlong lamok, no? Pero, pare, ako nga, try ko nga. Sige, sige. Ako, hawak. Kuha mo dyan, ha? Dito ako, para ano? Pare, pakihawak mo, ha? First time ko to, ha? Sige mu. Uwi na ako, pare. Ay, nana, pare, bullseye na! Ayaw, di ba? Bullseye! Pabaling ka rin! Teka mu!